Waama diggoon abetite ogeet Kafi Televizhiini adida bechinoot Kafi Televizhiini adochi goorosh qannitaani nu yecha giddeton hanee na'u yaabe Mihret Maam yego geddemtaani ciiroch beddaana gallaame goorow. Haanena waanno beshemmonam. Qixee qoccechina'o goorona gibenona qixon qocona taato deewit Umiye yamena ondaachicho tuniye qaawi he getona Kafi gude Bilxiginne Paarti gatte koore kexo shalligichitam. 2010 baajit natti daqqece qixee qocchiye shuraar ko gimbe dubbiyocha qeecinnona giite Belachu Belayich daakko betam. Ti shafroch danet Kafi gude taatin dicce kechinona Bilxiginne Paarti koore kechi wulleno Doono Axinafu Hayile. Taato dicci bi waat macce Umiye chon wochoch konjo immi shune bete itona. Chebino toococh shakkiyoch gamiye iqun Umiyo qaawi heit wulleno. Qixee qoccech macce kuto goorona qixon qocona bi wuttono keyo qaawi he itona. Gamiyon kice xuuphena'on bariyona shuno qaawi heit Doono Axinafi. Daqdaqona beti yaabechona qoppechona gamiye kice tommocho konjo immi shuno qaawimmo ton getsona. Umiyon Umiyo qaawi he ebi gijjon qaawi he. Shuno goye shunon shuno bi qellich gijjon qaawiye. Macce gallaame echo bete, shaayochena xeppe Umiye echo bete. Gommo kechemmoch qaawiye macco. Iwe gofo gofeyemmoch qaawiye. Doye gofo gofeyemmoch qaawiye. Wodde shuunena'o bonoshi shuuneyemmoch macco wana tiibet echena'o beete. Ebi macco wana tiibet echo wocho dano bi hakkemmo gamiyo begatani. Ebi mach macce diggittinon quyoch gamiyo qaawiye, gijjo qaawiye. Gijjo aallon amo latun yo hakkeyano. Ebi shalligoch gedona beteley hinnatoch no yechati yamon 100 persenton toocito none. 100 persento toociyo no hakkito. Ciinnim kuxina'o ibaare yonani. Ebich gimbe dubbiye yaabechina'on, gimbe dubbiye gamiye koore kechi yaabechina'ona qoppechina'on, giixe koore kechi yaabechina'on qoppechina'on. Ebiyomono qannaye kechi yaabechina'ona qoppechina'on diggittine kuxina'on ikka kaale ittoshi gallatemmo qaawi. Yaw ciinnim kuxina'o bono tunati qodoche bariti nona bonoshin gallatochino qaawito. Waammi goorochot nagata ebomon kupho qaawiye, kishoche kisho yeshe shuno qaawiye immi shalligone tawana beto. Hagor yameti yamon toococh shakkiyoch wodde shuno shuno hakke, toociyo hakke, nooch bet gamiye gattena'on bariyo qaawi. Hana beddahe no shagane gattena'o betina'on, hana beddahe no ciinane gattena'o betina'on. Woddi no konjo no imane gattena'o betino, ebi gattena'on gawuchi ciino qaawi he. 2017 M.N. kottet gamiye yamon tooco hakkiyemmoch gamin shura ruggimon shalligichit wulleno. Hagoro yechet yamo toococh bi shaggemmoch yaabecho dabbona qoppe shafiron kuphi dabbiyo qaawi heitona Gimbi dubbiye endagejech Doono Tibiburasaf bo qodona. Baajite natoch dubbiyoch Umiye shunoch bi yamit niyo tatona shunoch bi hechemmoch gamiye xuuphena'on bari shuno qaawi heitona. Dubbiyo gudoch bet kocena'oche bi gawati bet shunona barbare wojje bi danon shalligichit indagejech no. Ebiyo hagoro daakkiyo qaawi heitona. Aaf kechine bono beto. Yaw, yaabe raqqona giiti gubaa'o tuneba, wojje programoche no dubbiyo, ebi bedda hena gubbu wotito allon. Ubbe gi bet wojjochena dane bene bo abeto, andin yichina sharto bi no cinnemmona, yich gude raqqona giiti gamiye kice 2017 shune qoppona, yaw, yametoye damba kicona wondi koore kechi wulleno gettitommon, ebi moteron, yaw, no wojjiti gude qeejjona, gude gamiye yaabonon, yaw, macce shigono tuneba no shigona ittoshi gawuchi galletemmo gaata. Ebi no kuphi beti qoodoche. Ebiye baro wotta shartooba canni dubbiyoch giiti mikre kechi foremona, yaw, no dubbiye mikre kexo, daqqo kechi ina, yaw, waancoyichi waate getone, ebicho waamano bulliyon imiritone. Immona, yaw, dubbiyona dubbiyona tophe beshe beeti daachooba tuniyan betena, macce daggoch beeti, macce daggo beet Umiyona, macce daggo beeti ikkittinona, Umiyoch beeti maace kuxonon bekki beet moone getone beeto. Ebich ando hadur, wond gimocha ta gettetommon, illa ubbe moyochonna, ubbe moononna wojji beeto, barbare koore kexo wojjemmocho bejetono tuneba barbare moona deggi ina wojji beeto gamiye koore kexon. Gamiyo kico qayi gaata, gamiyo kiceton wotta, fayinanse koore kexo wotta tatona, mikire kexo gidde'i bi kachitommona, sheeron yaabon gidde ina, shuno bi yechiyo qayi gaata, Uumiyo woy ebommi shaddiyo waatache getone. Ebich and haduro ebi aaf no bekkiti ikkitinoommona, beteley daqqece ichi giixechino waane kiceemmi gijjo bi arimmechone. Kicoona dubbiyochi ikke huma shimitta balla shicha shimitte daqqece qixee qoccechina'och beemona. Ebicheno 9 miiliyonoyi dambe biroon kicoch yama shuune kotton biriit Gimbi dubbiye gamiye koore kechi wulleno Doono Yaare Dassaaleny boo qodona. Qixee qoccechina'o kotet goore xephona gidde boono qoccemmocho wocho beshitona. Noolla ariche betommon, yaw gooro kotetone, and koteti guddi shaashoy gub naxo kottemmone. Eb naxo giyanommon, noolla barbare kaattona dojja betonone, eb naxochi boono giyanommon. Goorona waa'i qoco qaawe betotu noon, guudda'a kateme na'ot guudda'a, no dojja beti doyena'o betete. Ebino waa'i hanachi wodde giixechina'o waa'i qoco kottitete. Ebich, ando tune gaata, echeti qixee qoccechina'o inich giddere, boono qixoon goorona qocire, qaawe ane, naxochen, boono wodiemmoch bullichona ceeqo beshiyo. Yecheet baajet natooch 610,733,128 biroon kicooch yama, shuunee kottono biriitone. Xoobo shoobe geenna'och diiroona kottetoo tunemmona, dubbiye taatende ceekkech doono Axinaafu Geetaachen daakka, barbare yaabechina'on danee qoodeteete. Yesheet haanoonam, qixoon gooroona qocona uumiye shuunoon shittiyooch boono qoodoon kechemmo boono tunoon qoyto immit gimbe dubbiye qixee qoccechino biriiteete, Belaacho Belay qannayitoon dabboote boon. Gamiyoon kaate qoco geto naxooche woddo beete, uumiyoon gooroona taato deyi beetooch, kaate ino uumiyoon dano hakki beet qoodooch, oogichaaniye no imirito. No amone gubbi wotte be asho yago yena, ikke kaallo gidde ina, ikke kaallo biin qocci wotto geto, bulla macco imiriye, taato imiriye, noochino shuuneta dane uumiyoono imiraaniye no beeto, shumayo no ta gooroona daniyaani taate shuunechoocho, shumayo gooroona qocona gaawe mooyone beetone tawaana beeto. Qixooni shiichi no qocona imiro waayeetone, hini giddeeti shiichi qoco gaamo amone geti gaata, gubbi waabenna xoocheno wodihe. Alla woredee uumiyoono gamichiye hammi getone shiichi no qocona, qixoochi shiichi qocaana. Beeti iritooche bare mangiste shuumayechi no wogtona qoche gedo. Ikke agenoye dambane shuunoon kotta noyto, shuuraarikke shuuno shuuna noyto, indona xoobo, shuuraarikke xoobo dubbe daqqoona giite, aroye maachootta xejjemme koorichena'one bulle xuggena'ochoona noochino qannaye kede ocho bedda bulle beete uuchema qannaye ketera goch daache a xejjiton, baanero shuuniton, miidiyoona mine miidiyoomo huneetoona wotta, qaaroon kitta ana, filaashoona gadda montarboona, hiniich zalaalem moonitto ciinnitto, waayim moomon hiniich beete, ebiye maachootta, makiinoono montarbo caane ina, shuuraarikke huneeto shuune be yagite. Anqo caanena'on no hamiye, no qocito noone kaate qocotiye, naxo beetone, naxo to noone kaate uumiyoon, kaate danooch, no qoco echiyaan qoodooch, kaate qoco qaawi beeto tunoon. Bullichoona no dana danemmoochena, giixe geyi beetina'och no beshiyemmo noone, gaawetone, beetone, miroon beshiyemmo no. Macco illa haduricho barit mooyone beet mooyo beete. Miknyatum alla beet mooyono, waa beet shaddoono, ciinni digene ina. Shiichi qocooch boon shich beet niyo, imirikkimmone and oogicha ibere bo mochena, shuune bariyo taambi ciinni beet qoodooch, tiijo shuuraarikko digene yechiyo hariche imo taambi ciinni beet qoodooch, ubba boon desh beeti no, kossayena'ona qixee qoccechina'ona tookki danee gabini xoobeetoona ebi malloona, dana ta beet qoodooch, ando tuneta ebi shuuraarikke xoobo nati ina, baritinnoona gatone. Hadoricho oogichi baritinnoonane bi shuune beeto. Illa qixee qoccecho araddeecha, 3 saatoocho, 4 saatoocho, yaachicho, sharteecho, womiinno beeti. Hanaachichoon bulle bari beet mooyo, 12 saatoona, hingibbooch gi'i qanniti xoobe toommooch waa ikkote'i, bulle qanniti xoobe pirogiraame hamaara boon dabbiti qixee qoccecho beetono ciinnet qoodooch aafe baritinnoona taach bekkete bi shalligo beete. Maccee niyoon xepphit uumiye shuunena'on gawaatiyooch gamiye kice shuunoon kupphiyo qaamo tunoon Boongi katame qeejje gamiye koore kexo ariichitem. Qixoon teelee biroona baankoona qocote immi yaabe qaaroona 2017na 18 daqqeece hiqqiixe qochiye shuuraarikko Boongi katamoocha giite Selemon Tesem qannayitoon dabboote boon. Eche baatoon geddit Boongi katame qeejje gamiye koore kechi wulleeno doono Firo Abebi, gamiye kice shuuno taate shuunena'ono tuneba uumiye shuunena'on kaamona gawaatiyooch qaawi beet inde moosho tunoon gettichi. Gamiyoon kaamona kico qayi gaata iiwe shuunoon dooye shuunoon ebichoommon ubbe macce echo tunet uumiye shuunena'on gawaatiyo hakkiyaano tunoon tiijitone. Beshet natina'oye beshoon 2017 maare natooch 100ye damba shuunena'on toociyo hakkeeto tunoon gettichi. Beshet baajete natooch neexoona 321 miiliyoone biroon kicooch yameeta, 355 miiliyoone birooye damba tunem gamiyoon kico hakkeeto tunoona, ebiyo yameetoye damba 110 kisho gawaateeto tunoon gettitone. Ebi gamiyo barbare kaattena'ona kiceeto tunoon tiijitone. Boongi katame qeejje kantiibeeno tunet doono Asmaamo Addem boo qoodoona, gamiyoon kaamona kice guudooch moosho beqqim kuxina'ona tookka goor gooroona giit xooboona macce digeno shaddeebe bi womona, hin natooch gabini gamiyoon kico hakkeeto tunoon gettitone. Ebi gallaame shuunoon ubbe macco dabbiyoona gooroona bi qocci bede gamiyoon qocona, bi qoode heenon keyo biich qaawi beeto tunoono tiijitone. Qocet gamiyoona hin natooch Boongi katamooch wodde uumiye shuunena'on gawaatiyo hakkeeto tunoono tiijitone doono Asmaamo Addemi. Guude inde qeejjechino tunet doono Indaashaw Kabbad boo qoodoona, ebiye aaf beet goorena'o daggooch gamiye kice guudooch beshbeshe bekkeebeet iritena'ochi naboona, gamiye kice toommooch ikkikke iritena'o bekkeebe yagitina'o tunoon tiijichi. Andi goorooch ebi iritena'on wushiyoona gamiye kice toommooch ubbe moosho beqqim kuxina'o shemme boono shuunoona waat daacho tunoon gettitone. Beshet baajete natooch bekket gallaame shuunena'on dabbiyoona, ubbiyoona bi qoode heenon keyo biich qaawi beeto tunoon gettitone. Dabbiyoono yaabechina'o 2017/18 maare nati qixee qocci shafiroon gawaatiteete. Waabeet natooch ubbe moosho beqqim kuxina'o gamiye kice shuune toommooch ebiye aafichoommon shemme shuunoona, yecheeti yamoon toocooch shakkiyooch ubbiyoona bi qoode heenon bi kechemmooch wochoon beshiyoona xoobo toocite. Maccooti jiibe xeppe uumiye echoon wochooch gamiye xeppena'on ubba gaachoona kico qaamo tunoon Kafi guude qeejjo ariichite. Xalle dubbiyoocha daqqeece hiqqiixe qochiye shuuraarikko giite Taajjito Kebbedech daakko beetam. Daqqece hiqqixe qoccechina'ochi kotti programoon nabotuniyona xalle dubbiyoch dane yibbaaton geddit Kafi guude hille qeejjechinona gamiye yaabe wulleeno doono Dembelash Nugus boo qoodoona natoche natoch daakkibe waat gamiye yiiqqon kuphiyona maccochi umiye echon wocho qaammo tunon gettitone. Archa beto mon la gamiyo noochi indone. Gamiyo kico akkane shawo, shawo tuna ina, qaxxalo akkaache. La gamiyo no gabi be gora, gamiyo geto iiwone. Gamiyo geto doyone. Gamiyo geto xeppe umiyone. Ubba shuunochalla, ubbe umiye shuunochalla xeppone. Taatochotta shimete shaawushone idaamo akke. Bi gamiyon kico akkane kitaamito amollato no gaata aaf kechi bekko akkaache. Tophiyo akkaache. Biiqqon bekkiyo akkaache. Umiyo deebo akkaache. Ebich shafiro qeeti poletike siraato beemo akkaache geto. Gooroche gooroch no maccechi qaato daakkebe waati qoodoch. Eb qaaton nooch akkemmo nooch beeti iqqon ikkochi kicona gamiyon kici gaata baachiye. Ebicho gamiye xuuphena'on bari'i gamiyon goorona tuneba taatona kico qaammo tunono gettitone. Doyono no am gaata wodde wochiyane echo beete. Iiwono no am ga wodde wochiyane echo beetone. Xeppe umiyo no am gaata wodde wochiyane echo beeto tone qoodoch. Eb echo no wocho hakkemmo taato waane waabet gijjo no waatuni ambete. Maaci beet no iqqon kico kici ana no maaci gaata baachiye. Ebich adur beet gamiyo ubbe kaattona maaco gude shuuniyemmo no geton. Maaco gude shuuniyemmo. Koore kexoche kottina daqqi daqqona beeti yaabacho ebin ibaariyo biich qaawe geton. Shaayochanach noochi guude inde qeejjech nooche jammari ubba dubbiyoch boonosh beeto geton. Ibaariyacho. Yechete bajete natoch 233 miiliyonoye dambe gamiyo Xalle dubbiye daqqona kiceemmo tunono dubbiye inde qeejjech doono Attirse Shatach gettitone. Hanach amleikkoch no kotta beeti beteley daqqece hiqqixe kice shuuno ebi bulli baale dirshe akaalaton indo wonnane aafi goorochiye baale dirshe tequamo ano beto and baalebeto hone. Ebi baalebeto tunet no maaco kuxxete shuraron gedona, inqisiqqaasena'on bulle gattoch no dabbi gaata gamiyo kicemina'one geta getteti kuxina'o ane bulla boono shichicheti yamon balle gisho no kico hakki gaata woddo dico no hakkemme hinnone beeto. Yechet yamo tooci maccochi umiyona gallaame qeeje echon bi wochemmoch moosho beqqim kuxina'ochi degona dabbo kuphe dabbemmoch dubbiye gamiye koore kechi wulleeno shalligichitone. Betele guttu maarash mitte maareen atti daqqe ceehi beehina aahi barit kaattoona shuurar ko gedda ebe baatuni an betena kateme duhona haqqo, kateme beet woyim akiray tekiraye gibiroon bedda hana qochiye shuunoon barit kaattoona land hanach niqinnaaqono gedda beeti hinnoone beeto. Illa ebinta immona ubbe kuxoona biheeno kechemmone beeti moone tawana beeto. Silezi ubbe dubbiyoch beet ubbe koore kechi wulleena'o, ubbe beggim kuxina'o, dubbiye mikire kexo biheeno kechemmone, dubbiye iberi ciin koore kexo biheeno kechemmone, dubbiyoch beet wotta eddich poolise kuxo biheeno kechemmone, ubbe ona biheeno bi keyi gaata, and nooch ichet 233 miliyoonon ballo eran bato ciire, no dubbiye raggoch beet, no dubbiye raqqoona beet, macce qaaton, or macce uumiye qaaton, ceechemmo noone ibeet. Biyon shiichi wushoona kitamite xallitinoon quye shuuno daachicho tuniyoch guudon wokke shafiro hallona kuphiyo qaawihe ingettete. Kafe guude gennoona lefo gurmaashoona iibaare mooshe yaabo naabu tuphiyoona iibaaroona guude daqqoona gurmaasheena'och harichoon immite. Selemoon Tesemich daakke sheqqo beete. Xooboon yibbaatona qechit guude inde qeejjechino tunet doono Indaashaw Kabbade, kitaamiteena'ochi xallitinoon quyoona, shuu'i guudeena'ona, shuu'o tuniyaan guudeena'on kaamona wokke shuuneena'on gawaatiyoona, guudooch bi qoode heenon kechi toommoch daneebet naabu Tophiya gettebet taatecho tuniyaan kocooch bo galletoon gidditone. Yeshiyoono inde qeejjechino bo yibbaatoochena gurmaasheena'o taate ga'och tunoona, macceena'och gaaco imo hakkim shuuneena'o toommoch, boono giidoona gijjoon qoophaanoon, wodde degeena'on immiibe yagitina'o tunoon gettichi, eb gallaame shuunoon kuphi dabbiyo boonoch qaawibeto tunoon gettitone. Kafi guudo gennoona lefoo, gurmaashoona ibaare mooshe yaabe wulleeno genne Maaza Hayilemaariyam boo qoodoona gurmaasheena'o mocere dukko, gooppiye wushe shuuneena'ona, barbare shuuneena'o toommoch, taate ga'och tunoona, wodde shuuneena'on gawaatiibe yagitina'o tunoon tiijjichi, ebino yoochi goore shuunooch kuphi dabbiyo boonooch qaawibeto tunoon gettitone. Dabbiyoono guudoon yeshona wokke guudooch ebichommon, gurmaasheena'ochi gallaame daagge guudooch senedo giddeta ihaatiyo giito tunemmona, giddet senedeena'ona barbare moosheena'o toommoch shalligeena'o shaaddeteete. Giddet echeena'ona shalligeena'och moosho beqqim kuxina'o wochoon immiteete. Xoobe qoodechina'o xoobooche wodde digenoon danetina'o tunoon gettichi, boono danet digenoon timo tunoona desh boono kindimmona shuune toommoch heechemmena'o tunoon gettiteete. Kafi guudo gennoo nallefoo gurmaashoona ibaare mooshe yaabe wulleeno genne Maaza Hayilemaariyam boo qoodoona, gooro yooyo bi tunetommon wodde gallaame daaggech gurmaasheena'o maccon dego hakkim shuuneena'o toommoch koonjoon imi shuunemmena'o tunetoch moosho beqqim kuxina'o tunebeeta macce kuxina'o gurmaasheena'o ga'och tunoona boono deg bede degoon imona kitaamite xallitine guudooch ubbiyoona bi qoode heenon bi kechemmoch boo wochoon beshitone. Bi iiwon quyet maccon hallooch iwe eksteeshine paakejon gawaato qaawihe gettete. Kafi guudo Geeshi dubbiyocha iwe transformeeshine shalligoon gawaatona Techiti xuggo shaahanittinona diirete. Dubbiye taate dane mooshoche danet taanon Taamiraat Hayili. Dubbiyoch Techiti xuggoch giit moodele xugge diiriye shaafiroch danona wochoon beshit Geesh dubbiye Bilxiginne paarti gatte koore kechi taate dege ceekkechi doono Axinaafu Asaffi dubbiyoch and beddaha 13 xuggena'o iwe eksteeshine paakejina'on shuunoch heechiyona moodelo boono tunoon gettichi, waamoch echet xuggena'o shaahaniyon daamona boono xuggoon moodelo tuniyo qaawihe itone. Gooro yoochi goyo kotte beet gooro tunetoch macco goye shuunena'on koonjo imi shuuno qaawummo tunono shalligichitone. Bekke bewaat iwe umiye shaddoon xiishiyoch iwe keellena'o indena'ona nallefena'ochi iwe quye shuunoye besheta kitaamite xallittinon quyoch boono geddibet qiicco oogetone iti doono Axinaafi. Iwe eksteeshine paakejina'o gawaato kotte toye hach gallaame daachina'o bekke bewomono gettitone. Geeshi dubbiye iwe quye koore kechi wulleeno doono Abzinnay Alamay boo qoodona dubbiyoch beet 26 xuggena'o iwe paakejina'on shuunoch heechiyona, boono koberi beet daacho, gooroche gooroch daakki bewomoon gettitone. Macco bi qellichona kitaamite xallittinoon quyona, ikko waane barawaan beshe beet biyeena'on wushemmoch shalligichichi, gooro yooyittinooche tiitona, macco goppiye biyoche bi qellona kechi ashoon quyemmocho ceegoon beshitone. Techiti xugge inde qeejjech doono Attirisse Ambi boo immit biriyona, daqdaqona beet yaabechina'o kocee boono shuunona, eb daachoon koberiyo boono hakkono biritone. Boono beemi kexoon qayiti xugge beyechina'o boono qoodona, iwe paakejjina'on shuune toommoch heechiyona, boono qelloon biyoche wusho boono hakkono gettitete. Ciiroocha Techiti xuggo xallittinoon quyona, gallaami shuunena'on bi gawaatoon bekkim nacce, gopira goppaacho kaqqeto tunemmona, gattooch koonjo imona, diiriye shaafiro gallaame hiinnona bi gawaatiyemmoch, tuneet geneena'ochi uumiye ikkittinona, bare yaabech kuxina'och gallete miixe worqato ichete. Teep daggitate ayyere kashe xaa'ona bune naphe daggiyo diire gaaco imoch bi qanno gettete. Diiret pirojektena'o kitaamite ikkonomin gaawe daqqoch gichimno tuno malletete. Woraafe taate dane mooshoche danet taanon Antene Fiqaade. Woraafe qeejjech Doktor Injineer Nagash Waagesh diire shaafirocha boo beshit wochona, beshet natna'och buno shaayona macaafte gattona shuunet shuunona ooge maach shaddo danetone itona. Gude gabiye gatto tunet buno shaayona macaafte yeyena'o gamnona ummi beeto tunemmona bune xurittine sertifikeshine daggiyo diiriyo kottet bilxiginne shaddon beshon gamichemmone itona. Teep ayyere kashe xaa'o kaamona shuune kotto Tophiyech oogenan bittine malleto tunoono tiijjitona. Bilxiginno taatona gaachon xiishi beeto bi tunetoch, ebin daachecho tuniyoch woraafe taato bi qoodon kechemmone itona. Woraafoch Boonga, Miizan Amaanina Teep katemena'och kottet ayyere kashe xaa'e uumiye shuuno, beshon kupheye shuunoch boono giyemmoch shuune beeto tunon gettitona. Tarcena Maaji Tumi ebiye af gaaco immibe genje gooroch boono kuxona, macce daggoch taatona gaache echo boono tunona, Tophiye sivile aviyeeshine gidecho bochinnon shuunoch bi gijjemmocho echetona. Tophiye transportona logistikse ministereno Doktor Alemu Simi boo qoodona, ayyere transporte gaace gatto kuxiyane bilxiginnon xiishiyoch ooge heenechone itona. Noo showoch daggitate ayyere kashe xaa'e uumiye pirojekte beemo, ogooge pirojektena'ochi shagittino, ma'idine uumiye shuunena'ona turizimona ciixe wottoyich ebommono ashuure gaacoyich bi heeno oogeto tunon gettitona. Shoyi daqqona daggitate ayyere kashe xaa'e echo tiitina'o daggoche ikko Teep tunammona, taato echon daamona wocho immeto tunon tiijitone. Ministere koore kexo kaamona shuuno kottet Teep ayyere kashe xaa'o gaacon kuphi bi dabbiyemmoch koonjo ichemmone itona. Woraafoch shaahe echena'on daqqadaqqona wocho ichemmoch tunemmone itona. Tophiye bunoona shaaye gidech hille dayrektereno doono Shaafi Umer boy baatona, Tophiye duudi aganoch baach 59 hume toone bunon maachi gabiyoch daachona 409 miliyone doolaro danete itona. Shoy daqqona natoch 468 hume toone bunon daachona 2.65 biliyone doolaro danono doono Shaafi Umer gettitona. Teep bune yeeye xurittine pirona sertifikeshine daggiyo diiriyona shuunoch bi gimo showe ikkonomi dicoch bi heeno oogetone itona. Diiret bune xurittine pirona sertifikeshine daggiyon daakka showe daggoch shabaatoch shaggite it doono Shaafi, dabbimocho shirte bune naphe daggiyon neechona 13och shakkemmonone itona. Shakki guude inde qeejjech doono Abbebe Maame boo beshit wochona, guudo wodde halle gaanne kubbi qero beeto bi tuno, bunona shaaye uumiye shuunoch barto tunihe itona. Taato shoye transporte gaacon shagecho tuniyona, macco bi kitaamtoch beet meeti ikkonomi gatton gaawe gabiye kaacoch giddiyoona ikkonomiche gaachecho bi tunammoch shuune beeto tunono gettitona. 87 hektaro tunem buno guudoch beeto tunono doono Abbebe gettitona. 17 hume hektare macaafte yeeyo ummi beeto tunono daakkona, Tophiye sivile aviyeeshine gidecho kuxiyani gaaco bi immemmoch doono Abbebe echetona. Programoch federalo woraafona guude ogooge yaabechina'ona Teep kateme beechina'o danetete. Oogeet no ade dabbechinoot gooroch no qannet haanenot dabbitinon shaahete haanenon yaababe Mihiret Maamiyago geddetechet no ade qannenon tookki gallaame gooro.